Nikpia kuali tlanawatilistli itech totekit, itech mikilisti. Tayokolmikilis. Kema, tayokolmikilis. Tayokolmikilis. Wan mochiwa kampa yeski, nan toaltepet, weyi xolalpan, kampa yeski. Nikneltoka, Telis, nin tekitl, totekitl, yopewak ya nehnemi. Ya comenzó a caminar, Telis. Ihkon. Kuali, simi kuali yetok. Pues kuali yetok para ma kinpalewiskeh telpokameh, suapilmeh de, pues, kipiah tensa tayokol, kinemiliah san ten amo, miak, miak san ten amo kinemiliah. Axkan tokniwan amo kixkopaitah ok tonemilis. Ihkon, que ya no respetan la vida. Ihkon. Amo kinixkopaitan ichpochmeh iwan telpochmeh axkan, nikan ipan weyi altepetl, Telis. Towehkatayekankalwan. Ihkon. Pues achto amo mokakia non. Nin mopatatiohya den totahtzonikniwan, yehwan, amo tehwan. Tehwan tikchiwah san ten amo, tehwan tiknemiliah, tikchiwah tensa, amo se tanemilia ok kuali. Ihkon, amo se kixehekowa ok, sayo se kichiwa tensa. Ihkon. Por ejemplo, nech. Nechmohti. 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 Nechmohti, amo nikmatiya, Telis, don Martín ipil pewa tlahtowa wan kiyekaki masewaltlahtoli. No, amo, amo. Martín onechili. Xa kema, amo simi timokalpanowah. Pero xa kema, tzikitzin, eyi xiwit wan kana chiwisi. Yei xiwit wan tlahko, wan oksikin de nokse nokniw, amo. ¿Keye, Telis? Amo kinmachtiah. Ihkon. Como le dije, miak, simi tayokol. Simi tayokol. Simi tayokol, simi se kitetzawita. Sorprende. Ihkon. Wan, pues, ihkon neski ihkon mopolohtias nin totahtol. Ihkon, ihkon mopolohtias por totahtakol, por nuestra culpa. Kema. Kema, simi axkan, como titahtowah masewaltahtol, kema, kinpinawistia ma tahtokan masewaltahtol, wan amo kipia keye. Kema, ¿isemaya? No ihkon. No ihkon. Isemaya ika nopil, Telis. Kipia miak pinawalistli. Simi pinawalistli. Wan tikitas ken, Telis, ton satepa tlahtoas masewaltlahtoli. Kema, kintzin telpokameh tzikitzin, konemeh ok wan ayamo, ayamo simi kineltokah nin tehwan totahtol, ayamo, ayamo simi kinemiliah kox kualtzin, kox amo kualtzin. Xa satepan mas san okse xiwit, quinto, amo, sexto, secundaria. Amo se kimati, pero neh nikihtowa ke kema. Axkan, Telis, por lo menos yehwatl kikaki. Ah, kuali, kuali ya. Xiwala, xikpia, xikita. Kema, kema. Yolik, yolik. Ay, bueno, es que no kipia de kitas, pues, nipipilikniwan, niyolikniwan, niamigos, nicompañeritos. Pues amo akin tahtowa n tomasewaltahtol. Amo, wan pues yeh eski n setsin, el único. Ihkon, pero kema, neh nikihtowa ke kema welis. Kema, nemechkakis. Ma chikawa. Kema, o sea que mitskakis tehwa, tehwatsin wan mosiwatsin Liz. O sea que los escuche hablar. Mochiwas, kema, yolik, yolik, amo isihka. Pero es que axkan simi taman ya nin. Amo igual ok tinemih, amo igual ok. Yoliktsin. Kema, yoliktsin, yoliktsin. Nik neltoka telis, satepa yewatl kitemoa, kitemos telis inelwayotl. Ihkon. Opano ika newatl. Keman kana yas wehka, se tonal, ompa kitas, wan ompa kimachilis, wan kineltokas. Vaya, de nin momachtihtok kaltamachtiloyan, wan weyi kaltamachtiloyan, miak, miak san ten amo kintahtaniliah, wan ompa maya sikin, kinin mitsilis, mofuerzahwiah kitemowah itech n amameh, itech libros, tensa, tensa teixkopinalis, wan kema, neh nikihtowa ke kema. Amo xitayokoya. Aha, ihkon. Amo teyi. Se tipitsin, se tipitsin, amo simi, amo niorahti. Amo niorahti, pero nikchiwa nochi de niweli para nikan nimitsepancha. Kema, ihkon. Nikneki por lo menos mitsmaka yolpakilistli. Kema. Simi, okachi chokoto yolpakilis. Tehwatsin sah ti de noaltepet, wan nikan Xolalpan, tehwatsin sah nimitsmachtia, porque tehwan sayoh titahtowah, nopawan, nokniwan, wan nehwa. Wan tehwatsin. Miak ipati telis. Ihkon. Kihtowa se xinolahtsin tamachtihke, maestra, ke nin totahtol simi owi para se kimoyawa. Por nikan, keye nikan Xolalpan n koyomeh amo kinekih, amo kineltokah ok, maya amo kinemiliah momachtiskeh, amo kewitah ok. Amo wel kikaki telis. Wan ihkon. Amo wel kita telis. Es que amo onkak se amat para momachtiskeh n totahtol. Amo onkak se libro mah kualki nochi, mah kan kihto kinin tikihtos nin, kinin okse, amo onkak. Simi, simi owi, owi, wan nin totahtol taman den sikin, onkak miak, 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 miak tataman totahtol, amo neh sah notahtol. Aha, onkak, hay muchas variantes. Ihkon, wan amo wel momachtia se, porque pues kitah, kakih miakeh, maya mokuatsihtsikowah, que se confunden. Ihkon, pero pues kema, mah tehwatsin xiweli, después tehwatsin tikmoyawas, que después usted lo va... Newatl wan topilwan telis. Ihkon. Timikisken telis, timikisken. Wan tlahtoli Kema. ayik mikis. Ihkon, amo keman. Telis, tlasohkamati. Amo teyi.